สวัสดีครับ สบายดี มื้อนี้บ่าวเสงมาอัปเดต มาเบิ่งข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดตัวนี้ปลูกได้ 10 มื้อเนาะ 10 มื้อแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ 10 มื้อแล้วนะครับ 10 มื้อแล้วนะครับ กำลังขึ้นงามงามพี่น้อง ปีนี้ข้าวโพดปลูกพืชหยังก็งามพี่น้อง เนื่องจากว่า ฝนเนาะ ฝนตกค่อนข้างจะหลาย ก็เฮ็ดให้ดินชุ่มเนาะ ดินชุ่มแล้วก็เมล็ดพันธุ์ของพืชต่างๆ ที่เราปลูกก็ค่อนข้างจะงอกไว แล้วก็เติบโตขยายไวเนาะนะครับ นี่ก็เป็นแปลงข้าวโพดนะครับ ที่ว่าเฮ็ดทุกปี ทุกปีนะครับ ปีที่แล้วก็ ปลูกมะเดื่อยนะครับ ปลูกมะเดื่อยนะครับ ปลูกมะเดื่อย 2 ปีนะ มะเดื่อยนะ มะเดื่อยนะครับ มาปีนี้มาปลูกข้าวโพด สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะนะครับ เพราะว่าเราปลูกหลายปีแล้วมันจะบ่งามนะ เราต้องสลับพืชนะครับ ปลูกข้าวโพดแหน่ ข้าวโพด 2 ปี มะเดื่อย 2 ปีนะ สลับกันเปลี่ยนกันไป ถือว่าเฮ็ดให้ดินก็ค่อนข้างจะงามนะครับนะ นะครับ แต่ว่าตอนปลูกนี่ก็ใช้คนปลูกหลายพี่น้อง ปลูกหลายคนอยู่ เพราะว่าเราบ่มีเครื่องเนาะ ใช้แรงงานนะครับ ใช้แรงงานคนปลูกเอานะครับ เราต้องใช้จอบเนาะ ใช้จอบหรือว่าใช้จก ใช้เสียมก็ว่ากันไปนะ บางคนก็ปลูกเป็นแถว เป็นแถวนะครับ บางคนปลูกเป็นแถวเนาะ นะครับ บางคนก็บ่ได้ปลูกเป็นแถวดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฟ้าวก้มหลายเจ็บแอวนะ เจ็บแอวนะครับ นะ ข้าวโพดตัวนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์ 554 นะครับ 554 นะครับ 554 เนาะนะครับ คุมหนึ่งจะใส่อยู่สองเม็ดเนาะ นะ สองเม็ดนะครับ บ่ให้เกินสองเม็ด สามเม็ดก็มีบางคนนะ แต่ส่วนมากเราจะเน้นอยู่สองเม็ดนะครับ สองเม็ดเนาะ นะครับ สองเม็ดกำลังงาม กำลังดีเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่สามเม็ดเข้าไป มันก็ต้นหนึ่งเนาะ ต้นหนึ่งมันก็จะบ่สมบูรณ์ บ่งาม บ่ใหญ่ แล้วก็ฝักก็จะน้อยนะครับ ฉะนั้นแล้วใส่สองเม็ดนะครับ นะ เห็นบ่ นี่สองเม็ดตัวนี้เนาะ แต่ยังมีต้นน้อยตัวนี้ต้นหนึ่งที่ขึ้นมานะครับ สองเม็ด ถือว่าต้นนี้ดูดเอาสารอาหารขึ้นเลี้ยงหมดแล้วนะครับ ต้นนี้บ่ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่ บ่เท่ากับต้นนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราใส่สามเม็ดเข้าไป ยิ่งต้องมีแล้ว ต้นหนึ่งมันจะน้อยกว่าหมู่เนาะนะครับ อันนี้สองต้นเนาะ สองเม็ดก็ยัง ต้นนี้ก็น้อยแล้วนะครับ นะครับ ส่วนมากก็จะเห็นอยู่สองนะครับ อันนี้ก็สองเนาะ นะครับ อันนี้ก็สองนะครับ นะ สองเม็ดนะครับ หนูก็ค่อนข้างจะหลายนะครับ ปีนี้ค่อนข้างจะหลาย เวลาเราปลูกก็ต้องเอามาเนาะ เอามาซ่อมใส่นะครับ เพราะว่าหนูมาขดกินนะครับ หนูมาขดกินเนาะนะครับ ข้าวโพดตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ 3 เดือนนะครับ 90 วันนะครับ เนาะ 90 วันเราก็หักขายได้เลยละครับ ความจริงแล้ว 90 วันเนี่ยก็บางต้นเนาะ บางต้นก็ บางฝักก็แก่เนาะนะครับ บางฝักก็ยังบ่ทันได้แก่อยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วบางคนก็ 100 วันเนาะ 100 วันจะ หักแหล่เบิดนะครับ หักแหล่เบิดเลยเนาะนะครับ นะ ปลูกตัวนี้ปลูกอยู่สามถุงนะครับ สามถุงเนาะ เมล็ดพันธุ์สามถุงนะครับ ปลูกอยู่เมล็ดพันธุ์สามถุงนะครับ บริเวณแปลงนี้เนาะนะครับ อันที่ข้างบนเป็นสวนลิ้นจี่ของบ่าวเสงนะครับ สวนลิ้นจี่เนาะนะครับ นะ แปลงนี้เขาเจ้ายังตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าไว้นะครับ ที่ปลูกหมากเดื่อยนะครับ ปลูกหมากเดื่อย เพราะว่าหมากเดื่อยเนี่ยเราต้องปลูกอยู่เดือนมิถุนานะครับเนาะ เดือนมิถุนานะครับ เพื่อบ่ให้ฝน บ่ให้ฝนมาถูกเนาะนะครับ หลบฝนนั่นเองนะครับ บ่เหมือนข้าวโพดเนาะ หมากเดือยเนี่ยสู้ฝนบ่ได้นะครับ สู้ฝนบ่ได้เด้อ มันจะเน่า มันจะหล่นนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาต้องปลูกหล่านิดนึงนะครับ ให้เป็นบริเวณ เป็นแปลงหมากเดือยนะ หมากเดือยหมดนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงที่ผมยืนนี่ก็ปีที่แล้วก็ 2 ปีที่แล้วก็ปลูกหมากเดือยคือกันนะครับ ใช้เวลาปลูกอยู่ 5 มื้อนะครับ 5 วันนะครับ ปลูกอยู่ 5 วันนะครับ 5 วันนะครับ สี่คนนะครับ สี่คนปลูกนะครับ ใช้มือปลูกเนาะนะครับ ใช้มือปลูก เฮาบ่ได้ใส่เครื่องจักรนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้กว้างส่ำใดเนาะ บ่ได้กว้างส่ำใดนะครับ นะ เฮาใช้มือนะครับ ใช้คนปลูกเอานะครับ ความห่างเนาะ ความห่างนะครับ ความห่างก็ประมาณอยู่ 80 เซนต่อต้นหนึ่งนะครับ ต่อขุมหนึ่งของข้าวโพดนะครับ 80 เซนนะครับ ถ้าเฮาปลูกถี่หลาย ทีละคนก็อยากฮู้ว่าปลูกถี่หลายเป็นหยัง ปลูกถี่หลายก็ ฝักจะน้อยนะครับ ฝักจะน้อยเนาะนะครับ นะ ห่างหลายก็บ่ดี ห่างหลายมันก็หญ้าเนาะ หญ้ามันรกนะครับ หญ้ามันรกนะครับ ฉะนั้นแล้ว 80 เซนจะพอดีงามนะครับ 80 เซนนะครับ 80 เซนกำลังดีเนาะนะครับ ก็บ่มี บางคนก็มีอยู่ 50 เซนก็มีนะครับ ถ้าจะปลูกความห่างอยู่ 50 เซน จะใส่อยู่เมล็ดพันธุ์ เม็ดหนึ่งนะครับ นะ เม็ดหนึ่งแบบนี้เนาะนะครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเนาะ ขุมหนึ่งต่อแก่นเม็ดหนึ่งนะครับ ถ้าว่าเฮาใส่เมล็ดพันธุ์สองเม็ดเข้าไป ก็ต้อง 80 เซนนะครับ ระยะห่างเนาะ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณเนาะนะครับ 90 วันแล้วก็เอาขายได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย 90 วันนะครับ ครบ 90 วันแล้ว เฮาต้องเริ่มหักแล้วนะครับ เริ่มหักแล้วนะครับ อันนี้ได้ 10 มื้อแล้วนะครับ น่าประมาณอยู่เดือนกันยาเนาะนะครับ เดือนกันยานะครับ เดือนกันยา ก็ยังมีฝนพี่น้อง ยังมีฝนอยู่เนาะ ก็ค่อนข้างจะบ่ค่อยหลายแล้วฝนนะครับ บ่ค่อยหลายเนาะ เดือนกันยานะครับ ฉะนั้นแล้วบางปีก็ฝนหลายนะครับ ค่อนข้างจะลำบากเนาะ เวลาเอาข้าวโพดขายนะครับ เก็บข้าวโพดขาย เก็บเกี่ยวขาย ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เวลาเก็บก็ใช้คนเก็บคือกันนะ เพราะว่าทางบ้านเฮาก็ยังบ่ทันได้มีเครื่องมือทันสมัยแบบนั้นเนาะ นะ อันนี้ก็บ่ได้กว้างปานใดนะครับ ต้องใช้แรงงานนะครับ ใช้แรงงานเฮาเฮ็ดเองนะครับ ใช้คนเฮ็ดเบิดทุกอย่างนะครับ เวลาเก็บเฮาก็ใช้แรงงานคนเก็บหลายคนเนาะ เก็บ หัก หักก็มากอง กองไว้ แล้วก็พากันลิเปลือกเนาะ พากันแกะนะครับ แกะกอง แล้วก็บางคนก็ยัดใส่เป๋านะครับ ยัดใส่ถุงปุ๋ยนะครับ ยัดใส่ถุงปุ๋ยเนาะนะครับ พี่น้องสังเกตได้บ่ว่าหม่องนี้จะ จะงามกว่านิดนึง เพราะว่าปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้เป็นปีที่แล้ว หม่องที่เห็นไม้บ่ เห็นไม้สองลำฝังไว้นั่น ขาวๆ นะครับ หม่องนี้เป็นที่ตีหมากเดือยเนาะ ตีต้นหมากเดือยนะครับ หมากเดือยเฮาตัดแล้วนะ เฮาตัดแล้วเฮามากองตรงนี้นะครับ มากองตรงนี้ไว้เนาะ นะครับ นะ มากองตรงนี้ เฮาก็ตีหมากเดือยอยู่นี่ แล้วก็ค่อนข้างจะมีฝุ่นเนาะ มีฝุ่นนะครับ มีฝุ่นหลาย ค่อนข้างจะงามนะครับ เขาเจ้าตีแล้วเขาเจ้าจะเผาเนาะ เผาแล้วก็เป็นฝุ่น เป็นปุ๋ยนะครับ นะ เห็นแล้วตรงนี้ข้าวโพดค่อนข้างจะงามนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮ็ดข้าวโพดปีนี้แล้วก็ปีหน้า ปีถัดไป หลาย เฮ็ด 2 ปี แล้วก็สลับมาใส่หมากเดือยอีกนะครับ หมากเดือยก็จะงามอีกคือเก่านะครับ เออ ถ้าเฮาใส่หมากเดือยอยู่หลายๆ ปี มันก็บ่ค่อยงามเด้ หมากเดือยเนาะ ก็บ่ค่อยงามนะครับ ฉะนั้นแล้วสับไปสับมาแสดงว่าดินจะสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ หมากเดือยก็งามเนาะ หลังจากเฮ็ดข้าวโพด 2 ปีเข้าไปแล้ว หมากเดือยก็สิงามอีกนะ ปลูกหมากเดือยใส่นะครับ ปีนี้ถ้าว่าฝนบ่ค่อยหลายก็น่าจะพอดีเนาะ น่าพอดีนะครับ เพราะว่าเดือนกันยานี่ หลายๆ คนเนาะ หลายๆ คน หลายๆ เจ้า ช่วงข้าวโพดจะพอดีเนาะ พอดีหักข้าวโพดกันขาย เก็บข้าวโพดกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณเนาะ บริเวณที่ใกล้ๆ สวนบ่าวเสงนะครับ ก็เป็นแปลงไร่ข้าวโพดนะครับ ปีถัดไปแล้วก็จะแม่นใส่หมากเดือยเนาะ ใส่หมากเดือยแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับติดตามให้กำลังใจบ่าวเสงนะครับ เบิ่งจนจบคลิป อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเสงเด้อนะครับ